မႃးသုတ်ႈၼမ်ႉသုတ်ႈထမ်း ပိူဝ်ႈႁိုဝ်ဝၢၼ်ႈမိူင်းႁဝ်း လွတ်ႈပူၼ်ႉၸၢၵ်ႇၽေးၽယဢၼ်တရၢႆး လႄႈ ႁိုဝ်ဝၢၼ်ႈမိူင်းၶွင်ႁဝ်း ဝုတ်ႉထိၸမ်ႇရိူၼ်း ၵႃႈဝၼ်းပၢႆၼႃႈ သိုပ်ႇသေၼႆႉ ၵေႃႈပဵၼ်ၵၢၼ်သုတ်ႈၼမ်ႉသုတ်ႈထမ်း ႁပ်ႉတွၼ်ႈပီမႂ်ႇ ဢၼ်ၸၢင်ႈမႃးထိုင်ၼႂ်းထႅင်ႈသွင်သၢမ်ဝၼ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ပီၼႆႉႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈႁဵတ်းပၢင်ပွႆးလိၼ်ႈမူၼ်ႈ မိူၼ်ၵူႈပီတီႈၽၢၼ်ႇပူၼ်ႉမႃး။ ပီၼႆႉႁဝ်းတေဢဝ်ၼမ်ႉထမ်းၵမ်ႉသႅင် သပ်ႉပၼ်ႇယူႇၽြႃးပူႇထၸဝ်ႈ မႃးသႂ်ႇၸိတ်ႉသႂ်ႇၸႂ်ႁဝ်းလႄႈ ယူႇပဵၼ်ပႆ ပတိပတ်ႉထမ်းပႆ လူၺ်ႈၵႃႇယသုတ်ႉၸရိတ်ႉ ဝၸီႇသုတ်ႉၸရိတ်ႉ မၼေႃးသုတ်ႉၸရိတ်ႉ ဝႃႈပဵၼ်ၽႃႈၵၢၼ်သၼ်ႇၼႆႉ။ ဝၼ်းၼႆႉ ပီၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ၽိသဵတ်ႇထႅင်ႈပီၼိုင်ႈၼေႃႈ တီႈႁဝ်းၸဝ်ႈၶႃႈတင်းလၢႆ မႃးၽွမ်ႉၸုမ်းၼုမ်ႇၵၼ်တီႈၼႆႉ လႄႈ တေမႃးသုတ်ႈၼမ်ႉသုတ်ႈထမ်း ႁိုဝ်ဝၢၼ်ႈမိူင်းႁဝ်း သငၢတ်ႈၵတ်းယဵၼ် ႁိုဝ်ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင်ႁဝ်း သငၢတ်ႈၵတ်းယဵၼ် မီးၸိတ်ႉမီးၸႂ် သၢင်ႈဝၢၼ်ႈတႅင်ႇမိူင်းပႆ။ ၵေႃႈလႄႈ ၼႃႈ ႁဝ်းမႃးၽင်ႇၼမ်ႉၽင်ႇထမ်းၵေႃႈလီ ၸိူင်ႉဝႃႈ ဢႃႇဝႃႇသပရိပ်ႉပူဝ်ႇထ ၵႂၢမ်းၵိူင်ႇၸႂ်လူၺ်ႈတီႈယူႇဢႃႇသႆ၊ ဢႃႇႁႃႇရပရိပ်ႉပူဝ်ႇထ ၵႂၢမ်းၵိူင်ႇၸႂ်လူၺ်ႈဢႃႇႁႃႇရၵၢၼ်ၵိၼ်၊ ယႃႇတိပရိပ်ႉပူဝ်ႇထ ၵႂၢမ်းၵိူင်ႇၸႂ်လူၺ်ႈယႃႇတိပီႈၼွင်ႉ၊ ဢတ်ႉထႃႇၼပရိပ်ႉပူဝ်ႇထ ၵႂၢမ်းၵိူင်ႇၸႂ်လူၺ်ႈၵၢၼ်တဵဝ်းတၢင်းၵႆ တင်းၼႆႉပဵၼ်တူၼ်ႈ ၼေႃႈ။ ႁဝ်းလႆႈလႃႇသေ ၵႂၢမ်းၵိူင်ႇၸႂ်တင်းလၢႆတင်းမူၼ်းၼၼ်ႉ ႁဵတ်းယဝ်ႉၵေႃႈ ၸူဝ်းၵၼ် မႃးတင်ႈၸိတ်ႉတင်ႈၸႂ် ဢၼ်လီဢၼ်ငၢမ်း။ ႁဝ်းတေမႃးတင်ႈၸိတ်ႉတင်ႈၸႂ် ဢၼ်လီဢၼ်ငၢမ်းၼႆႉလႄႈ မႃးသုတ်ႈၼမ်ႉသုတ်ႈထမ်း ဢဝ်ၼမ်ႉထမ်းၵမ်ႉသႅင် သပ်ႉပၼ်ႇယူႇၽြႃးပူႇထၸဝ်ႈ ဢၢၼ်ႇဢဝ်ၵုၼ်ၽြႃးပူႇထၸဝ်ႈ ၽြႃးထမ်ႇမၸဝ်ႈ ၽြႃးသင်ႇၶၸဝ်ႈ မွၵ်ႇၵၢဝ်ႇ တေႇဝဝုတ်ႉတေႇဝရႃႇ ၽူႈႁၵ်ႉသႃဝၢၼ်ႈ ႁၵ်ႉသႃမိူင်း ၽူႈႁၵ်ႉသႃၶွပ်ႇၽႃႉ ၸၵ်ႉၶဝၢၼ်ႇတင်းသီႇ ၵိုဝ်းတၢဝ်ႉၸတုလူၵ်ႈတင်းသီႇ မွၵ်ႇၵၢဝ်ႇထိုင် ၽယႃးဢိၼ်း ၽယႃးၽူမ်ႇ ၶဝ်ၸဝ်ႈတင်းလၢႆမူၼ်း ႁိုဝ်လႆႈမႃးႁပ်ႉဢဝ်ယင်းၽလၼႃႇပုၼ်ႇ မႃးႁပ်ႉဢဝ်ယင်းတေၸႃႇၼႃႇပုၼ်ႇ ဢၼ်ၵိူတ်ႇၸၢၵ်ႇၵၢၼ်သုတ်ႈၼမ်ႉသုတ်ႈထမ်းၶွင်ႁဝ်းၼႆႉ။ ဢၼုၽႃႇပ ႁႅင်းၵၢၼ်သုတ်ႈၼမ်ႉသုတ်ႈထမ်း တီႈႁွင်ႉဝႃႈပရိတ်ႉ တီႈႁွင်ႉဝႃႈၽႃႇပရိတ်ႉတၼၼ်ႉ မီးဢၼုၽႃႇပ ၽႄႈပႆ 100,000 ယူဝ်းၸၼႃႇ ၽႄႈၵႂၢင်ႈပႆ 10,000 လေႃးၵထၢတ်ႈ ၽႄႈၵႂၢင်ႈပႆ ထိုင်ပႆတႂ်ႈလႄႈ ပႆၼိူဝ်ႁႃၽႃႇမၢၼ်ႇလႆ ၼႆၵေႃႈဝႃႈ ၼႃႈ။ ၸဝ်ႈၶဝ်တင်းလၢႆၼႆႉ ပိူၼ်ႈဢၼ်လႆႈဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ ႁဝ်း samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Khemī, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā nāññamaññassa Cattāro dhammā āyu sukhaṃ balaṃ. Vandāmi. uttamo, buddhamaṅgalamāgamma, sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto, gambhīro duddaso aṇu, dhammamaṅgalamāgamma, sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambhūto, varadakkhiṇeyyo anuttaro, saṅghamaṅgalamāgamma, sabbarogā pamuñcare. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sa